Átibaun irumu bau, anha, ya tuma nagütü. Ka buga hiri, nagütü, porque gíbeti tagía solo te luagu íchiga subusi, pero le hiri le, lúgubu iri, le buga biri, ka? Eduarda. Eduarda. Ok. Agu tragumu houn, ban apellido. Rivas. Rivas, ok, ok. Kátiba dan bachülürün yahoun Limún? Ka irumu, átibaun irumu bau bachülürünbei ya Limún? Ladüga Babarüda hañabuga, nu, béidingu lan. Ah, ñein buga bagüriawa. Ñein nasiruwa. Ya, ok. Ñein bagüriawa. Baba wáidati. Ya. Yahare wa Limún. Beluna escuela tuwa. Luchu Glen. Ok. Numa bui maitu Vidal. Ok. Tatile nabudu bali eri tela veño bigoti. Uwa yuna. Eto eri tifuma tu bahisan. Ahí, oh, yes. El chino cabrón ese, ligía buga. Lai. Tatoma. Mama, yuwa. Wede un, ni baidiu. Ah, ok. Aba lebi tuchi final ni el to lu de si. Ajá. Luti. Luti, ni Beato Roche Suazo. Ok, ok. Aba ladaya nadari nega lun, naigu Limún nega lun, keimoun si tamperu, la nawadigimarida. Ida, abo golu te wena mutu. Ya. Ma tige bo ligi ni binu. Yumo gini yo ila. Ok, ok. Nui tu aba to bo luga si. Halía ha luda su cuento? Halía yo? Ado male. Ajá. Ni male ya ábu. Gadu tiñe. Ok. Ábu, aba kasi biliu luma moitu Gerson Batiz, sanga él. Ya, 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 ya. Senebe se namai dagüdünu tiel tu luma miguna. Oh. Gandi sisi yun tara tomaru taga madei maweye. Talete, talete bibagari guentó. But buguya bóuti, nagütü, ma ka bagübürigu? Ni kapase ma Michell. Oh. Adolfo Timoteo Michell. Oh, ok. Hádagiñe buga háibubaña Jamaica giñe o hádagiñe buga háibubaña? Nge ha Jamaica. Ha Jamaica. Uwa, bueno, tiwa luma lachülürün. Túguchi. Túguchi yaku ti yau. Oh, ok, ok. Ai, ya litu buenga tun mama. Nege buga, ya liti enga lun, lun papá Puerto Castilla dei, túguchi yaku ti papá nege lun, naba ui ni mun keimoun, lun namu. Ok. Te gayi funa bati húguchu boun, giñe húguchi. Ok. Gieu ha. Juan Rivas, limúna náuguti, labugana, nagütü. Oh. Ni me gebo dice di nauti amueida. Le tia híbi ni durida le wo. Dice ti. Áti guentó bóuti, nagütü, áti guentó bóuti liráhüñü wéiyaali le, ma buguya gali tuma. Uro gadi. Uro gadi, ha. Kátei hegai? Nubia Marina, Lubiana. Oh, ok, ok. Dice ti te boli lidi nauta ya mai. Le tapa. Hey. Ítara, ítara, lenkate le, nagütü. Ai. I bayanuha nun luagu buga bibagari, luagu buga úchaali. Ida lagía, ida lagía lanti beihin ibagari guentó hadan iséri nibureintiñu? Mémegi, subusi wamuti añahá lan biáñanu bumanu, buhaña lúnbei hun Justin guentó. Malige bada houn bei. Ai, malige tu. Ti hiñaruñu, tuna da houn hiñaruñu. Nuei. Ba, tudi hadan. Luna houn meli. Hadan. Hiñaruñu, jóvenes, holanchugui. Oh, ok. Aba titiri mi, Mita. Oh, ok. Leti túguchi bei Mita, hiñoun bun, Velázquez. Oh, oh, sí. Allí, pero keitime bole, lengu fiu mala palabra nun. Aba nengu, aba tengu hiñaru tobe, to lúguchu, científico. Marce. Ajá, kichie, widuti watia. Aniha leu, nieu iti aba weyu ya, nubadu. Ai, busen gidi buwei babiwandu. Safoba saloi nieu iti. Ah, nieu iti. Ei, benti tebo mi basa, na la la. Oh. Aba lebi aba umadaü lawadigimarida. Ligía tiñengun ha, tiasa, mama Verónica, nun yaragiñe ya, aba lawadigimarida giñe. Ede ue bate mo oye le la deu, enefati, wéigi batume luma liñanu. Aba tu lichuguni, danga fiu tani Mita, aba lichuguni Velázquez. La, feito. Oh, ai, ok, ok. Halíañoun di Mita guentó? Meme. Oh. Aba, sí. Tabelu lidan aban leon sunti gabafu. Amén. Oh, okay. Gani le hadun aban. Aban kultu. Aha. Gene leon nasi gene tun. Abuti ba hali. Elma Martínez. Amén, tiene. Aba tasan. Elma, tu propio padre nunca te chinió. Aganba lite titi te bolau. Abuti ban heliñgia. Nunca te chinió lene Jesús. Porque anhein hamuga le óuyuha lumutibu le bete le búguchi, abuña hamuga gabu danu lene. Ligía funa boli la wayu baita mina nu, ibona giñu le bun. Oh, okay. Te, áfaru mute bete bunu hodo pa abada. Hauti sunti sani. Mati bo fasiti. Hiña gule. Gabu tebo un. Amama tebo reu la yo un. No, papá, aba bote ye gagu buti buiti bote yo guno bunu. Ibete bo no gora que te la. Todo eso ibete ya bo. Yeah, yeah. Aba tengo un Pero bauguatu ti buaito tungua hama ha híbiri irahüñü bunu o managudu tungua hama o hama Velásquez seu. Ya después sí, aba ben ne, ai buitu tuma. Ñuntu. Buitu tuma. Katu de ñuntu. Tuga to en matu. Oh, okay. Hasta hoy que busubusiña mu. Oh, okay, okay. Subusi amu. Dide tu mita, dide tu niña to niña to lantu bo. Oh, okay. Sí, hombre. Gagu butu yesu. Na. Yeah, yeah. Ai, bachülübei buti yahoun Limún, átiri irumu bau lebu hamu basubusirun, seingü uwe irumu o yahoun buga Limún o basubusirun. Porque bariñaga buga nun, béidigu la bagüyehou. Be, aba hanaga balubu ibu yahoun. Okay. Yeah. Keitibu le ígira la papá propio la baiti uru. Kwa yau baiti bo papá kei yage. Kei lun badu e hadau le. Lun badu postali. Tau te doga. Hey, Jimmy. Wow, waga eto. Papá ite bui le iguatela luon. 80 ba. Papá ite iguatela luon. Teigu atesta, bubuni, bou, niña te 80, 40 años, si sunte le edad na guate. Entonces sí, suitibu le. Okay. Weya lan mutu le. Aba lidin lun wadagaya gun hagayo idugu nabelu. Okay, okay. Ni ya el año pasado. Biña liabin irubo. Abuelo, tío, ui, miñanu. Niabin te presentar. Biña amigo ati bun da waña o. Le nege badu le tieru yana le aba. Atu ati waña presentar bani mutu anu. Nega nuli baña bun. Ibaña papá. Gauti habo papá ya. Mi. Hagía idudun le, no, aha. Abati, ni wodi tube ni bue toru ya na tenga no, aha. Ni hasuda, ha. Ni teléfono tuma ba, ni bue. Ni bue ha, ni eli. Ka bua muladi ka luma bua yali ma. Oh, okay. Tawelen. Oh, okay. Ñein tisuni baña hagía, aba hagi ya sawa. An hibia ñein San Pedro. Pero to ti aba ni bai. Átiri bibaña ha, kama basubusirun? Ma hawéigiñe sun, luéigiñe Justin, gabaña hadi. Biama ya. Yebi lian yeri nefuña. Ni aba lawana, taba lawan. Okay, okay. Pero namule bai ni tiani béidigia. Sute hedu tiani. Mama ya ni lia eri tau Tita, Tita. Okay. Ni eri tau Tita ni mei. Okay. Titi. Aba, kapu ni. Jimmy. Ni kita kaki. Mama ni. Yeah. De namule. Yeah. Nuiti Sonia ya Limún. Oh, okay, okay, okay. Tau ti bo tuma tuguya ya ye gabi. Yeah. Me fu wi ni mien. De nu la. Gasani lame, gasani lame. Oh, home gire be. Ati timu pau na gut. Sisi. Sisi, y ati now. Sete, Sisi. Ati. Oh, okay, okay. Bueno, y bueno, en Panta, ¿no? Ati ke muta Pantagu. Sedu nege. Sedu nege muta Pantagu. No, bui, tu ladüga lenga gu Justi. Gádürü wein, gadü bau. 88. Ati? 88. Lina hafan. Ida liña basandiruni bani vejez, bani vejez le lani de la leibu ubou. Bau, de basandi gu bungu. Oh, okay. Ligía, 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 ligía. Katei le? Oh, okay, okay. Ya, porque mabu bisei sin Pantagu. Él se ni sei si, bon. Tamule lo Pantagu. Oh, okay, okay. Ua o beru dan de escuela. Heñate ne te mutu ha. Heñate ne gei hon Pantagu wi. Wi ba fi ya. Yeah. Uduga ubadu akati ne gege. Maganbu hau buidu. Oh, okay. Nene da biñu ni bumalali ganba. Da bahu la bumalali maganbu ta. Maganbu ta. Da iwa tase honi a fein. Yeah, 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 yeah. Bumu wanam. Seme. Diwan hangi buga sacrificio nagütü. Awoye goi ba dodo ke wo. Yeah. Awe, te duduti. Dia he te u. Te aba humada nuri dia bo ya wana ni mada. Aha. Ke bai na la wana. Nui mei. Manuelito. Ni tuda. Dida tuda ni dia bo a oni dia banku de San Pedro. Okay. Ke fena ti la bebi bala Manuelito lidan semana le yaho. Mone la su, mone la, lo ni nu banku tau. Aga busu. Lau sun seinsu liña ibe. Ni sanga ya na ilunga Manuel. Okay, okay, okay. Ay. Digamos lebi era no abuela. Ke gua au na bai se lu li de escuela. Digamos lebi era no abuela. Rohali wiali ge botau tío nu maluti. Oh, okay. Tu rohali lio Manuelito be. Toti litu. Nui mei bota tagütü nui. Oh, okay. Jenny. La muchacha tiene, yo creo que tiene como 24 ya. Oh, okay, okay. Aba, aba. Más de 3 años, 4 años tiene el tanque ya. Nahuna, ¿qué? Ati ya nahuna niña. Nahuna. Bien. Como uno, por ahí. 12, 13, 14, 15, por ahí. Okay, okay. Sun mutu agusani guaña. Agusani tumita. Te gala wadibuti, gagura, gagura. Gagura. Oh, gagura dibuha. Oye, niña, yeri. Okay, okay, okay. Male. Ni de tío de Gibali, Lilu, Chiheson. Niño, Liu. Okay. Yo creo que a mí ya tienen como tus 6 años. Ya. Y ya tocó. Bueno. Male vende ropa ahí de segunda. Ya. Y ella va, hace su culto. Okay. Y viene aba. Wene du, nege te aba kata igu kapa. Dios, niete lubéi buen micha de nuchi. Dios mira el corazón de cada humano. Adiós. Sí, hombre. Gane que tiene tiri buen mal en dura ba oración de be, tipo todo el día. Bon ya ba tiri. Guño, miguete, todo un camamo, todo. No, todo, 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 todo. Tiene que estar en mi madre aquí. Mi vida, o sea, que lo digo todo el día. Y me pide de culto. Eso tiene que mal. Iba, cuando yo me hago algo, muda tu ley. La coba, la, pero no. No coba, luego tu lugar, no. Muy bien. Kayanu ene tun wagu tanigu wagu tomu gugu tidan tidabana. Aba la liu nun tidaba wawa tomu. Tasa ane tasa ungoi ne male la dan kuna sedu bidu. Ni nomu ge funa te tu. Ene te awe tasa male la une te tabili bila lubi ni puta ule. Tenga na una ya hanan dutia. Aha, Roches. Kei yelati we. Aba tasa. Aba lata. Ola le, ola le, no ganso, no bibi. Ya que Honduras. Niña nu ene, niña nu ene, niña nu ene. Pero tú que vas a casar con un poder, el Señor me demostró que usted, ni esta semana también. Luego, al final, mi papá, ayer bien luego. Ayer bien luego. Labuda gunune alisimi sintenge ne mare tun lane bota. Una, hombre. Kati boli, kapati boli. Kabu na liti boli. Kuma ka? Okay. Edi kutaba ali. Luego, aba binafin, ladan bai na nefu ge chunu, nefu na disi na. Tres indios armados. Sigulu gulubi. Tugudi yaga mo yuba mutu ba. Yeah. La kuma ke ya fi me bo hwa do bi. Tengo una cosa, un huevo la ya ni, ni ya tú me mandó a ver la duda. Ni ya, sí, me va a ver. Musu ne ora luge taguo. La esposa du, nuyu. Nu. Tuna, tuna. Mal. Roche, venga, tuna. Viene. Wata tuna, mal, sube, nasi. Nani, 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 buti. Yudu, ay, nani, a su esposo lo iban a matar en esta semana. De aquí a mañana. Aba ne lengu nu, lengu. Lengu chumagü le tun la esposa, dega baba karu tun Roche. Kau humale du, la presentar la. Maita, maita, titi kau humale, titi kau humale. Oh, okay. Kati boli, ka, diputado le? Kafu ni diputado le. Oh, okay. Nunca tengo ni, nunca. Okay. Ni me he ido con él. Okay. Que sea el nuevo, yo ni la una ya, por ahí México, nena. Ay. Bueno, te ahí está, Lupo. Ni que a ti. Wegedihadi.